खम्मा घणी, मेवाड़ी रसोई में आपरो स्वागत है। तो आज गर्मियों रे वाते मूं वणई री हूं खास छाछ मसालो। तो यो आपणे घरे ईस आपी आसानी हूं वणई ने तैयार कर सकां और कम समय में वणी ने तैयार वी जा बिल्कुल यो। और आपणे वण्यो तको मसालो वे यो घरे ईस छाछ मसालो, तो आपणे मसाला छाछ वणावा वाते 1 मिनट लागे और सुपर टेस्टी हेल्दी छाछ वणी तैयार वी जावे एकदम बढ़िया। और यो मसालो आपरे 1 साल तक बिल्कुल खराब नी वे, तो आप 1 साल तक अने स्टोर करी ने राखी सको, काम में ली सको। और कई भी फल फ्रूट बच्चा खाई रया वे, तो वणी माते यो नाकी ने वणा ने खवाड़ो तो भी और टेस्ट बढ़ी जावे और हवाद लागे। तो सालो रेसिपी शुरू करां। सब हूं पहली मैं यो हरो धणो लीधो है, जने बढ़िया धोई अन पाणी बढ़िया झरई दीधो है। और अबे अणी तरीका हूं यो सक्कू हूं अंडा मोटा मोटा डंठल काटी ने अलग कर देणा। तो अबे आप देखी सको, मैं ए बड़ा बड़ा सब डंठल काटी ने अलग कर दीधा है। और अबे आपणे एक काम करनो है, अणमूं जी भी, आप देखी सको, ई मूं पत्ता काढ़ी री हूं, खराब पत्ता और ई जी खराब वी गया वे और कटे हड़िया तका पत्ता वे तो वी भी काढ़ी लेणा। कोई पत्ता पीला पड़ी गया वे तो वी भी काढ़ लेणा। नी काढ़ां आपी तो आपणे छाछ मसाला एकदम बढ़िया बाजार जैसो वणी तैयार नी वेला। तो अणी तरीके हूं साफ कर लीधो है धणो मैं और एक या लीधी है हुती री हाड़ी। तो आप कॉटन रो कई भी कपड़ो ली सको, चुन्नी वगैरह कई भी। तो आपरे घरे हल्की हल्की धूप आती वे वणी जगह विसाई देणो और अणी तरीके हूं अणी धणा ने पूरा माते अणी तरीके हूं विसाई देणो माते। तो आप देखी सको मैं थोड़ो थोड़ो करी अने सब धणो अंडे माते नाखी दीधो है। तो कॉटन री कई भी चीज ली सको आप, वण पे हुकई देणा। अबे मैं लीधा ई मीठा लीमड़ा रा पत्ता, जो अणा ने कड़ी पत्ता भी बोले हुकम। तो आप कई बोलो, मने कमेंट करी ने जरूर वताजो। तो अणा ने मैं बढ़िया धोई लीधा पेली और अणी तरीके हूं अबे अणा ने अणी जगह हुकई देणा अणा ने भी। और आपरे गोड़े हुका कड़ी पत्ता है अगर और हुको धणो है तो वो भी आपरे काम दी सके, नी है तो आप अणा ने धोई बढ़िया अणी तरीके हुकई देणा। तो अबे आप देखी सको मैं बढ़िया हुकई दीधा है अणा ने। तो अबे सई रो है आपणे पुदीनो। तो आप देखी सको यो एकदम बढ़िया ताजा पुदीनो उगी रो है। तो मूं अटे भाभी सा रे अटे आई गी हूं पुदीनो लेवा, बगीचा में खूब पुदीनो उगी रो है। तो कंडे कंडे बगीचा में पुदीनो उगी रो, मने कमेंट करी ने जरूर वताजो। और अगर आपरे गोड़े यो ताजा पुदीनो नी है, सूखो पुदीनो है तो वो भी काम दी देला। तो ये भाभी सा तोड़ी रहा है, आप देखी सको। जो आपी छाछ मसालो वणाई रहा हां, तो वणमें यो पुदीना रो फ्लेवर जरूरी है, पुदीनो नाखणो बिल्कुल जरूरी है। तो आप स्किप नी करनो बिल्कुल भी, पुदीनो नाखणो बिल्कुल जरूरी है। तो यो पुदीनो वैसे तो साफ सुथरो ईस है, पण फिर भी धूल मिट्टी वे कई भी माते, तो अणी वाते आपणे बिल्कुल एक बार साफ पाणी में धोई लेणो एक दो दाण। बढ़िया धोई लीधो है, आप देखी सको मैं बढ़िया साफ पाणी में। अबे अने निकाल देणो और अणी तरीके हूं पाणी बढ़िया झरई देणो पुदीना मातूं। और आपी धणो ने कड़ी पत्ता हुकाया, वणी जगह एक बड़े ही पुदीनो भी अणी तरीके हूं हुकाई देणो। अणा ने हुकवा में आपणे ज्यादा देर नी लागी, खाली 2 दन लागी। 2 दन में ऐसा बढ़िया हुकई ने तैयार वी जाए एकदम बढ़िया। तो अबे आप देखी सको 2 दन वी ग्या है और धणो है जो बढ़िया हुकई ने तैयार वी ग्यो है। तो अणी धणा ने आपणे अणी तरीके हूं मसली री हूं जो आप देखी सको, तो अणी तरीके हूं हाथ हूं मसलतो जाणो और ई मोटा मोटा डाकलिया है जी अलग कर देणी। तो अबे आप देखी सको मैं मोटी मोटी है जी भी डाकलिया जी अलग कर लीधी है। धणा ने आपी हुकावां जणा कम धूप वे जटी सुकाणो, यूं नी के तेज धूप में हुकाई दी। तेज धूप में हुकाला तो आपणे बढ़िया छाछ मसालो वणी तैयार नी वेला, बढ़िया हवाद नी आवेला। तो अबे कड़ी पत्ता भी एकदम बढ़िया हुकई ने तैयार वे ग्या है। तो ई वसली डाकलिया है ई जी तिनका अलग कर लां, अणा री आपणे जरूरत नी है। तो अबे आगे री रेसिपी शुरू करां। ई मैं धणो लीधो है 1 यो कप भरी अन, साबुत धणियो है। जो आपरे गोड़े पीस्यो तको धणो वे तो वो भी आप काम में ली सको, पण वने आपणे रोस्ट नी करनो है, नी हेकणो। तो एक तवो लीधो है मैं, गैस पे मेल दीधो अने वो धणो नाख दीधो, 1 कप भरी लीधो। और वो ईस कप भरी अने यो जीरो लीधो, जो कप आपी धणो लीधो है साबुत धणो, जो 1 कप भरी लीधो है, अने भी अणमें नाखी देणो। जीरो तवा में नाख दीधो है और अबे लीधी मैं ई थोड़ीक काली मिर्चा और ई दो दालचीनी रा ई टुकड़ा लीधा है। तो दालचीनी रो और काली मिर्च रो अणमें बढ़िया फ्लेवर आवेला, बढ़िया स्वाद आवेला और भी स्वाद बढ़ी जाला। तो आप भी ज्यादा नी लेणा, दो टुकड़ा ईस लेणा दालचीनी रा और अतरीक काली मिर्चा ली लेणी। अणा ने हेकां जणा ध्यान राखणो, एकदम तेज आंच पे नी हेकणी, नी तो बली जाला और आपणे छाछ मसालो वणेला वो बिल्कुल वगड़ी जाला, हवाद बिल्कुल नी आला। तो अणा ने बिल्कुल कम आंच पे हेकी लेणा। और अबे आप देखी सको बढ़िया कलर भी भूरो पड़ी गयो है अणा रो, बढ़िया कलर रह गयो है, खुशबू भी बढ़िया आवा लागी है अणा री। अबे मैं लीधो अजमो, जो 1 छोटी चम्मच भरे जतरोक है। तो यो आपणे पाचन क्रिया में सहायता करे, खाणो पचावा में, तो यो नाखणो जरूरी है, ज्यादा नी नाखणो। और अबे मैं लीधो यो वो सूको पुदीनो, जो सूको पुदीनो मारे पास थोड़ोक और पड़्यो हो, तो वो थोड़ोक वो हुकायो जो मिक्स करी ने अणमें नाखी दीधो मैं। और अबे लीधो यो धणो, जो आपी पहली हुकाई तैयार कीधो हो, और ये कड़ी पत्ता ई नाखी दीधा। और अणा ने अबे थोड़ाक अणा ने रोस्ट कर लेणा, अणा ने हेकी देणा। थोड़ोक ही छाछ मसालो वणाई रहा, तो अणा ने नी हेकां तो भी कई नी, पण आपी ज्यादा दन, हेला दन वाते वणाई रहा हां, साल भर वाते स्टोर करनो है, तो अणा ने थोड़ाक अणा लारे रोस्ट कर लेणा, हेकी लेणो। वणी हूं नमी सब निकली जा तो आपणे ज्यादा दन स्टोर कर सकां, खराब नी वे बिल्कुल। अबे अणा सब मसाला ने एकदम ठंडा होवा देणो, गैस बिल्कुल बंद कर देणो। तो अबे ठंडो व्ही ग्यो है, आप देखी सको, मैं एक मिक्सर रो जार लीधो है, जण में अबे ई सब नाखी देणा। ध्यान राखणो, बिल्कुल ठंडा वेणा सावे मसाला, पसे अणी मिक्सी में नाखणा आपणे पीसवा वाते। और 1 कप भरी ने मैं लीधो यो कालो नमक। जो आपरे गोड़े कालो नमक नी है तो आप आपणे हादा नमक ने थोड़ो रोस्ट कर लो तो वो भी आपणे काम दी सके। कालो नमक ली लीधो 1 कप भरी ने और 1 चम्मच भरी ने आपणे यो हादो नमक ली लीधो और 1 चम्मच भरी ने ये लीधो चाट मसालो। चाट मसालो आपरे गोड़े हाजर नी है तो आप अणी जगह आमचूर पाउडर भी ली सको, वो भी वंडो भी बढ़िया फ्लेवर आवे, बढ़िया टेस्ट वणी तैयार वे, बढ़िया हवाद वणे। तो अबे आपणे अने बढ़िया पीसी लेणो। तो यो देखी सको आप, बढ़िया बारीक पीसी ने तैयार कर लीधो है। तो आपणे कटे मोटो मोटो री रो वे तो आपणे आप असी करी सको, साणणी वे आपणे आटो सालवा री, वण में आप साणी सको और मोटो री जावे वने पासो पीसी सको। तो यो बढ़िया पीसी ने तैयार वी गयो है। अंडो कलर एकदम हरो आयो है, पण मारे लाइट रे हिसाब हूं कई पतो कई व्यो जो यो कलर अस्यो बढ़िया नी देख रयो है, बाकी अंडो बढ़िया हरो कलर आयो। आपी धणो अन पुदीनो नाख्यो जो। तो अबे आपणे छाछ मसालो बाजार हूं लावा री कई जरूरत कोनी, घरे वणाई ने आपी तैयार करी सकां हुकम। तो अबे मैं ये लीधो दही, जो राते जमाई तैयार कर लीधो है मैं दही यो, और यो एकदम बढ़िया ताजा दही है। तो अंडी अबे आपणे छाछ वणाणी, खाटी सा वणाणी। तो आप कई बोलो आपरी भाषा में, तो मने कमेंट करी ने जरूर बताओ। थोड़ोक पाणी नाखी देणो और बढ़िया खाटी सा वणी ने तैयार वी जा। आपरे गोड़े या नी है रवई खाटी सा वणावा री, तो आप थोड़ोक दही मिक्सी में नाखी ने थोड़ो पाणी नाखी अन या आप वणाई सको। तो लो सा हुकम, एकदम बढ़िया बाजार जसो खाटी सा रो छाछ मसालो वणी तैयार है। और अणी छाछ मसाला में जो भी आपी चीज नाखी वा सब आपणे शरीर वाते ठंडक देवे, गर्मी बिल्कुल नी करे है। तो आपने रेसिपी कस्तर लागी मने वतावो कमेंट में, और आप घरे यो रेसिपी वणाई के नी वणाई यो भी मने कमेंट में जरूर वताजो। चैनल पे नया हो तो चैनल ने सब्सक्राइब कर दीजो, भूलो मती। वीडियो हाउ लागे तो वीडियो ने लाइक करो, आगे शेयर करो, और जय जय राजस्थान, जय मेवाड़ हुकम।